Kä cuc lo̱ŋ kä kä mal, wi̱i̱ kä kä mal. Thil luäŋ a cɛ ku cɔc, thil gɛr a mam mam, thil kueŋ kä thil pi̱w. Thil tɔ ca däk pa kɔn ram a mɛ nɛy. Ɛ nir malä kɛ nhiam, kä yɛn ɛ diaal kɔn ti liŋ kä ruac ɛmɛ, kiɛ tin ba ruac ɛmɛ ba jɛ liŋ kä Nuer Online TV. Kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ, gua̱a̱th ɛmɛ dee kɔn ruac dee kɔn liŋ, lɛr ɛn banɛ liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ, ca lat inɛ ki ca tha̱a̱ny inɛ. Ŋuɛ̈ni SPLM-IO ti ci wä kä kumɛ Kiir rɛy wec kä Juba, ca lat inɔ. Wa kɛn ca kä lor kuäär ni Dr. Manytuel, Governor, ca lat inɔnɔ. Ɛn jɛn lɛr dan ban liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ, mi ji̱ ram mi ji̱ di̱t bi go̱ri jɛn bi nyuani kɔ̱kiɛn. Lɛr ma banɛ cu liŋ ɔ gua̱a̱. Ɛn ruac in ca lat kiɛ lɛr ban liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ, ca lat ni wä tëëkɛ ŋuɛ̈ni ti ci wä rɛy kumɛ Kiir. Kɛn ŋuɛ̈ni tɔ̱tɔ̱ ci kɛ ro̱diɛn mat kumɛ mɛn ruac kɛ Dr. Manytuel Wejang. Ca ruac mɔ lat rɛy wec kä Juba. Kä ci ŋuɛ̈ni tɔ̱tɔ̱ wä kä muktab ɛn te rɛy wec kä Juba, kä ci kɛ luthdiɛn kɛnɛ nhökdiɛn kɛ kumɛ mɛn ruac kɛ Salva Kiir Mayardit, ci kɛn ɛ lat Dr. Manytuel, kä ca kɛ lor ɛ gɔaa kuäär ni Dr. Manytuel. Kɛn ŋuɛ̈ni ca lat ɣöö jiɛn kɛ kɛ SPLM-IO, ca lat ben ɣöö kua̱ckɛ mɛn jiɛn kɛ kɛ SPLM-IO mɛn wäkɛ kä kumɛ Kiir kɛ jɛ. Kua̱ckɛ mɛn daanɔ ci gua̱c kiɛ kua̱ckɛ mɛn daanɔ ci rɔɔdɛ la̱a̱t. Kɛn ŋuɛ̈ni ti ŋuan, la riwdiɛn ɛ kɛn ɛ jiɛn kɛ ɣöö ci raan ɛ nhɔk bɛ wä kä buɔ̱n ɛ nhɔk ɛmɔ. Kä kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ ɛn täämɛ wä na kä election kiɛ lat kɛ kueny gui̱ni. Ɛn kueny gui̱ni ma latkɛ, kumɛ go̱o̱rɛ rɔɔdɛ ŋuɛ̈ni ti dee cuɔ̱ŋ kɔɔrɛ kɛ ɣöö dɔ̱ŋ dee raan dee rɛ pa̱a̱th. Ɛn ɛmɔ, ci ŋuɛ̈ni ci kɛn ɛ ji̱kɛ ɣöö ɛ kɛl kiɛ baŋ mi dee raan dee rɛ ram in da̱a̱n in nhɔkɛ dee rɛ wä kä jɛ. Cikɛ mɛn ca lat, ca lat ɣöö ca kɛ lor Doctor. Cɛ kɛ lor kä cɛ kɛ nyuɔ̱ɔ̱r, cikɛ mɛn ɛn yɛn ɛmɔ. Mi nyoth ɣöö kɛn buɔ̱ni kiɛ pa̱a̱tni ca kɛ lunyɛ lɔr kä ɣöö ram mi nhɔkɛ bɛ wä kä pa̱a̱ti mi nhɔkɛ kiɛ kä buɔ̱n ɛ nhɔkɛ mɔ, ti kɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ kä ɣöö bɛ wä thi̱n. Ni mɔ mi ca lat rɛy wec kä South Sudan kiɛ kä kumɛ South Sudan. Mi nyoth ɣöö ni raan tëëkɛ luaŋ kɛ ɣöö dee ram mi cɛ nhɔkɔ, derɛ jɛ kuany. Nɛmɛ ɛ jɛn lɛr da̱a̱n di yɛ liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th mɛn ɣöö cɛ tekɛ ŋuɛ̈ni SPLM-IO ti ca lat ɣöö kɛ ŋuɛ̈ni SPLM-IO ti ci wä rɛy kumɛ kä mɛn ruac kɛ Salva Kiir Mayardit, kɛnɛ tɔ̱ ca lat ɣöö ci kɛn wä kä ca kɛ lor Doctor, cikɛ mɛn ɛn yɛn kɛ mɔ kä thurɛ. A jɛ lɛr da̱a̱n di yɛ liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ, mi ji̱ ram mi ji̱ di̱t kɛ yɛn channel ɛmɛ, bi ɛ go̱r ji̱n bi nyuani ri kɔ̱kiɛn, kɛ nhɔk kɔn wä di lɛr di kɛn wä rɛy jɔam kɛ thok nɛn ti naath. Kɛ jɛn gua̱a̱th mɛn jɛn gua̱a̱th da̱a̱n di kɔn cuɔ̱ŋ thi̱n, bia tekɛ mal, bye bye. Wi̱c cɛ ki cuc, lo̱ŋ kä kä mal, wi̱i̱ kä kä mal. Thil luäŋ a cɛ ku cɔc, thil gɛr a mam mam, thil kueŋ kä thil pi̱w. Thil tɔ ca däk pa kɔn ram a mɛ nɛy.